ये कौन आ रहे तेरी गेल? ये मेरे मामा के बाळक हैं। हेलो। या मेरी बड्डी बेबे है, वा भी मेरी बड्डी बेबे है, और या मेरी छोटी बेबे है, और ये मेरा छोटा भाई है। नाम भी बता दे। नाम तो बेरा होगा इन सब ने। तो बेरा होगा। बहुत सारे व्लॉगां में आ रहे हैं ये सारे, तो शायद आपने नाम बेरा हो, ना बेरा हो तो मैं बता दूं। मानसी, हेलो। हेलो। नैन्सी, वाणी और हिमांशु, ये सारे आ रहे हैं आज हमारे घर पे। और आज हम इन्हें अपना मंदिर दिखाण ले के आए हाँ। जो कहते घरां पड़े पड़े बोर हो गए, मैं कहा चालो थामने मंदिर दिखा ल्याऊं। मंदिर दिखाते दिखाते व्लॉग भी बन जाएगा। मखा चालो चालांगे। अंदर दर्शन कर आए, इब नज़ारे लेण लाग रे हाँ। और याड़े यो हमारा जोहड़ है, जो कि घणा ए सुथरा लाग रहा है आज। निशांत हमेशा की तरह जब भी आया करे तो वो शिवलिंग ने नहलाया करे, तो आज भी वो पानी भरन जा रहा है। आज तो जमा सूखा सूखा हो रहा है। क्या? बस इसमें ये, इसमें गेर दे। पकड़, पकड़। नंदी। गणेश जी। चलो भैया, तो खेत याड़े तो लोवा पड़ा है ना। याड़े तो खेत लोवा पड़ा है। और वो छोरा देखो कड़े जा लिया। और मैं दूसरा वाला मंदिर देख के आऊँ हूँ, याड़े भी जा सकां के हम। यहाँ लगा है ताला और नो एंट्री लिखा है ताले पे। दिखा दूँ, कत्ती बढ़िया लागे है। ग्रीनरी तो बढ़िया है याड़े की। फोटो की पोज देवै छोरी। चुप रह तू। मानसी, तेरे मुंह में क्या गया था? मच्छर। मच्छर। मच्छर खानी है छोरी। यार, फिर से मैं व्लॉग बना ली। के व्लॉग बना लेऊंगी तो यो आवेगा। न मान जा यार। जा, रुक जा। थ्री, टू, वन। ना दूर थी। नेक्स्ट। चले मानसी, मेरी चले वाणी। मेरा स्टार्ट। वाह! जीत गया। हार गया भाई, हार गया। लो भाई, लो। मन्ने तो दिखे कोन्या थारे डळे, बेरा ना फोन में दिखेंगे नी। ओ भाई, हिमांशु का फर्स्ट। टाइम से पहले। थाम खुद डिसाइड करके बताओ किसका सब तै आगे गया है। मेरा। ए, झूठ बोले सारे। बड़े मुंडे हैं। हिमांशु का गया सब तै आगे। बड़े मुंडे हैं। गो। और निधि फेंकेगी। निधि चल, एक। इन सब ने हरा दूंगी मैं। दो। देखते जाओ। अड़ पकड़। अड़े। अड़े। उस साइड भी दिखाना है। ओ, ओ, ओ! सबसे पीछे, सबसे पीछे, सबसे पीछे निधि, निधि। हांगा तो मैंने पूरा ही लगाया था। इब हमने सोची थी कि हम खेत में जावांगे, बिकॉज़ मेरे पापा और मामा जी दोनों खेत में जा रहे हैं, तो हमने सोची थी कि हम भी चले जावांगे। फेर ये मैंने कॉल करके पूछी कि पापा, आप खेत में हो और घर पे आ लिए? तो फिर पापा ने बताया है कि हम तो घर पे आ लिए हाँ, और थाम भी जल्दी से घर पे आ जाओ, बिकॉज़ इब मेरी बहना ये सारी जाएंगी हमें छोड़ के यहाँ घर पे अकेला, फिर हमारा मन नहीं लगेगा। आ गए हैं इब हम घर पे। मम्मी। और मेरी मम्मी और मेरी ताई तो जा रही थी, तो बेरा नी आई हैं कि नहीं घर पे। ये मेरी मामी है, आपने पहले भी बहुत वीडियोज़ में देखी होंगी, है ना मामी? हाय। और मेरे मामा की हम अमरूद तोड़ां, थोड़े बहुत लाग रहे हैं, थोड़े बहुत खा लिए हमने। मेरी मम्मी लाग रही तोड़े। देखिए फूल, इसमें मधुमक्खी आ रही है, रस लेने आ रही है। देख कितने सुथरे लग रहे हैं। जो गजरा नी होया करे, है ना, सफेद गजरा ऐसा। सुथरे लग गए हैं पर हम इसके इतने फूल टूटे हैं, मेरी मम्मी ने सामर के उड़े धर रखे हैं। दिखाऊंगा। ये देख कितने सारे। इसका नहीं हुआ है पेड़ा का। व्लॉग बना देना है। एक सीजन तो लेकर वो नहीं स्लो जाता। मो, स्लो मो। हाँ, अरे एक सीजन। एक सीजन पर लेकर। फर्क है ना, है ना, मतलब। इस छोरी का स्लो मोशन, स्लो मोशन हो रही है। कोई नहीं, मानसी बनाऊँ, आऊँ मैं। वे जो पके, वे मीठे होंगे और खुरदरे होंगे। मैं उड़े जाए पाछे लाना, फिर फोन कर लूँ। हाँ, मैं एक रह जाऊँगा। ठीक है। इब इन सबकी चालन की तैयारी। बाय बाय। सुबह आए थे जल्दी ए, बखत तै आ लिए। आ जाओ, आ जाओ, मैं बैठूंगी। जी। यार, भीतर मैं बैठूँ। जल्दी बैठो। बैठो, मैं तो उठ। शीशे का लगा। मेरे उल्टी पड़ जाएगी, मैं अमरूद खा रही। इनको उल्टी पड़ा है, झूठे हैं ये कहती है। मम्मी, बैग ले एक बार। अच्छा, अच्छा। देखूं बेटी को। जो वाला मत डाल दिए। ठीक है, कति बी ना डाल। पहिया तो सड़ा दूंगी नहीं दी, भरना नहीं। कोई बात ना के। लिया न बेटी एक लोटा। ले रे पानी। चार पहिया तो भर ले बेटा। थोड़ा ले, थोड़ा। दीदी, आज ये पेपर खत्म होते हैं। हाँ जी, बिल्कुल। वो पेपर है। उनके डांगर। क्या वो? एक पानी ले, लोटे में भाई के दे दे, तो फिर बताइए ना। छोड़ कर दूँ। मामा ने। सेल कर दी रे गाड़ी की। चलो। पीछे दे दो। पीछे, पीछे। ये तो होली पहला। ये दीदी है। फिर क्या, नहीं दिक्कत, बात में मर जाएगा तेरे। वो फिर आके देखेंगे ना। अच्छा। सेकंड है, नहीं ले आओगे ना तब देखेंगे। नहीं है हमारे लिए। ना, ना। अरे भाई। दे दे भाई 50 रुपये। फिर दे देगा। सही है, गाड़ी तो निशान भी ना हो रहा है। सही है, ठेल है गाड़ी, ये बनी है। हाँ। सही है। बाय। बाय, बाय बाय। टेलीफोन कर दियो और तो पाछे। कुछ ना रह रहा, दूसरी बात है। राम राम है जी सारा नै। आज मेरे भाई और भाभी आ रे थे, जो होली का सीधा लेकै आए थे। भोत अच्छा लाग्या, सारा दिन हो गया, गहमा गहमी माच रही थी पूरे घर में। और वे चले गे आज, डटे नहीं वे बार बार कहणे पै भी, क्योंकि बच्चा के पेपर नजदीक आ गे, 10वीं 12वीं में बच्चे हैं उनके भी। तो ये घर खाली खाली हो रहा है। ये निशांत बैठा है, आराम ते बैठ गया ले उनके जाया पाछा, सारा दिन हो गया कूदण इसका मूड कती खराब हो रहा है। हाँ। एनर्जी डाउन। एक बार पूरा घर, चार बच्चे थे, भाई थे, भाभी थे, दो भाई हैं मेरे, दोनुवा के बच्चे आ रे थे, भाई भाभी आ रे थे बड्डे वाले। और ईब घर खाली खाली हो गया। आज वे होली का सीधा लेकै आए हैं और मेरा सूट ल्याए हैं, निधि के पापा की पैंट बुरशट है और मेरी सासू का है, तो मैं सबने दिखाऊंगी। और ये सूट है। देखो कितना प्यारा सूट है, देखो। वर्क कति लाइट है। लाइट। और प्रिंट में सूट है, कति मस्त सूट है। सिल्क में है और बहुत प्यारा लाग्या मन्ने, बहुत बढ़िया सूट लाग्या। मैं सिलूंगी, इसने पहर के दिखाऊंगी फिर। शाइन इसका देख, कितना बढ़िया वर्क है, लाइट प्रिंट में बढ़िया लाग्या मन्ने। मम्मी जब सिलाई तो मैं दिखा दूंगी, मेरी मम्मी सूट किसा सिलै। ये दादी का है, यो दादी का है ना निधि की। इस पे हल्की कढ़ाई है, याड़ै है, बिल्कुल सॉफ्ट कढ़ाई है और हल्की हल्की याड़ै है। बाकी वे लाइट कलर के ऐसे सूट डाल्या करा, यो पसंद है उसकी दादी ने। और निधि के पापा की पैंट बुरशट है। और कुछ सूट मैं भी ल्याई थी, जो बाहर ते ल्याई थी, मतलब भाई के सीधा ल्याण ते पहला मैं लाखन माजरा गई थी, तो मैं उड़े ते अपणे सूट ल्याई थी, वो गर्मियां में डालण का, मैं वो भी दिखाऊंगी आपने। ये पूरा का पूरा सूट है, जो छोटी छोटी इसका प्रिंट मन्ने पसंद आया था। हाँ, छोटी छोटी चीज। और इस कलर का सूट मम्मी धोरै है भी कोनी। मेरे पास नहीं है इस कलर का, पूरा का सूट का सूट है यो। जो गर्मियां में ये पसंद आवेंगे इब। कती बढ़िया गर्मियां में। सिल्की विल्की तो बाकी पार्टी वेयर हो जाएं हैं, आण जाण में पहरे जां, पहरणे पड़े हैं। बाकी इन वर्गी तो होड नी होन्दी। ये तो इतने बढ़िया लागे हैं, बारामासी हैं, इनकी रिवाज भी ना जान्दी। अर ये ठीक भी आ जाए, रेट में भी ठीक आवे हैं। और एक इसके ऊपर ये चुंदड़ी है जो मैच में ही है। और ये ल्याई मैं निधि का, पूरा प्लेन है, जो निधि का सूट का सूट सीमूंगी। जैसे कि मैंने पहले भी बताया है कि भाई, मैं निधि के सूट सिलन लागी, निधि ने सूट पहराया करूंगी। तो यो पूरा प्लेन है, इसका कॉलर में सूट सिलन का जी में। भाई पहर लेगी, नीचे जींस पहर लेगी सूट के नीचे, ब्लैक जींस हो जाएगी, लाइट कलर का यो है। और बढ़िया लागे इसका पहला सूट। और मेरी मम्मी राजी हो रही है कि निधि ने सूट पहराया करूंगी। हाँ, निधि ने सूट पहराया करूंगी। सीख लेगी, पहरणा सीखणा चाहिए ना बच्चा ने, सारी चीज पहरणी चाहिए। मजू गरीब जींस है। ऑलराउंडर होना चाहिए। हाँ, ऑलराउंडर होना चाहिए। म्हारे हम छोटे छोटे थे, हमने कोई भी जींस टॉप ना पहरण दिया करता, नान्ही नान्ही सूट पहरण लागी थे। फिर आपकी तो बातें न्यारी थी। मन्ने बाकी बढ़िया लाग्या करते पैंट बुरशट, मेरे छोटे भाई की पैंट बुरशट मेरे आ जाती, मैं भी निधि की ढाल पतली सी थी। तो उसकी और मेरी लड़ाई माचती, या मेरी क्यूँ पैंट बुरशट पहरै है। फिर मेरी माँ नु कहती, बेटी ना पहरा कर, तू अपने सूट पहर लिया कर। अर मैं निशांत का एक आधा पहर लूँ ना, मेरी मम्मी भी नु ए कहवेगी, ना पहरा कर बेटी, अपने पहर लिया कर। या इसकी आदत है भाई, निशांत के भी पहर ले है या, इसके निशांत के भी कपड़े आ जाए। और मैं निशांत ने कहूँ, निशांत तू मेरा पहर लिया कर, फिर निशांत मेरा ना पहरता। निशांत ने कहवेगी फिर तू मेरा पहर लिया कर, मेरा आला टॉप पहर ले। लड़की तो पहर ले हैं लड़क्यां की, पर लड़कियां की तो ना पहरते ना। और या उसके फंसा ले है, दोनों में फिर मेरा भाई, मेरा भाई पहरण कोनी दिंदा। हाँ, फिर दोनुवा की लड़ाई माचे, फिर मन्ने नु कहना पड़ा, अपने अपने पहरा करो। अर ते बहुत बढ़िया। कद ती सीमोगे आप मेरी कुर्ती? कुर्ती सीमूंगी मैं इसकी, निधि का सूट। पहले, सबते पहले मेरा ही सीम दियो, मन्ने बेरा आपके उचाटी तो लगेगी अपने की, पर मेरा सीम दियो। पहला तेरा सीम दूंगी। ये पूरा का पूरा सूट बन जाएगा, नीचे ब्लैक जींस हो जाएगी इसके और ये सूट हो जाएगा प्लेन। कॉलर भी पसंद है मन्ने, निधि कहवेगी तो कॉलर लगा दूंगी, अगर नु कहवेगी। कुणसा गला था ये निधि? बोट नेक। बोट नेक भी पसंद आया था निधि ने मेरा बनाया, और बाकी बोट नेक भी बना दूंगी, और कॉलर का कहवेगी, कॉलर का। किम्मे बना दिए। किम्मे बनाए, सुथरा लागना चाहिए। भाई इसकी वो है फेयरवेल, मैं नु कहूँ यो पहरा दूंगी तने फेयरवेल में। मैं नहीं सूट साट पहर के जाऊंगी। नु कह रही मैं तो टॉप ले आऊंगी। भाई दुवा के लाओगे तो ले आऊंगी। एक चीज पर नु बताओ, सबके घरा में है कि म्हारे घर में है, अलमारी में जगह नहीं है कपड़े धरण की, अर फिर भी किसे धोरै कपड़े नहीं पाते। ये तो होया ए करे मम्मी, नॉट अ बिग डील। अरे यो है, मेरी गेल्या बण रही है, नु ए निधि गेल्या बण रही, खास कर लेडीज गेल्या। निधि के पापा के अर निशांत के, इनके कपड़े कम है, अर म्हारे कपड़े म्हारी अलमारियां में ते भर के इन आली अलमारियां में लाग रहे हैं, मतलब उड़े पूरी भर गी अलमारी, म्हारे खाने हैं जो अलमारी के। और निधि के पापा के खान्या में लाग गे मेरे कपड़े, कदे कदे सूट जो नए सिलवाऊं। मेरे तो इब कम में है, मेरे तो मेरी अलमारी ती सीमित रहा है। और फिर भी मन्ने कितो जाणा पड़ जाए तो मन्ने नु हो जाए के पहर के जाऊं। सूट ए कोन्या। सूट ए कोन्या। मैं कई कई देर ती अलमारी आगे खड़ी रहूं, के पहरूं आज, किसा, कुणसा पहरना चाहिए, के पहरूं, के पहरूं। सूट ए नी पाते।